Shvngpè kaq svng pàmvrá. Dèni rá tiqkvt tá lúnshìlv́m gvray mòngkà nø Màtí lèga 6 tut 7 cì kèní 15 cì vdùng yv́ng kèní íe. Namaq vjú èrøtnøng dvgvp wv́ngzà rìí røt dø kàciq màda bvtnè bvttv̄ng mèrøtnøngni, angmaqí nø kàgvzà luq dø èrøt kvt wa gvrayí táā daqe lá nòe. Wervtnø angmaq taq mècv̄nshìnøngni, kadø íe wani, namaqí nvpè svng shvni mèrøtnøng dvgvp kèní ni, namaq kapà èrøtnøng we angí vsháshaq íe. Wervtnø namaq vjú èrøtnøng dvgvp yadø èrøtnøng. Muqlàng tvlvp èvl pè nøngmaq vpèá, nà bø̀ng svng shànshér dø vpø̄ laqshaì, nà móngdàn laq tuq da. Muqlàng tvlvp mø nà nøt í lùng dø rvgaq tø̀m gø laq í da. Ni vrv̀m nøngmaq rāì we v́mpà dèni gø nøngmaq svng èzí daqsha. Nøngmaq svng nàléì rì kaq nøngmaqí chutnāì dø, nøngmaqí vléì rì gø èchutnāshà. Dvløt yayv́ng nøngmaq mèshølshìni, mvgvm mvshvla lòng kèní nøngmaq svng shèløtsha. Kadø íe wani, móngdàn gø júnnøng gùn nvng dvgùng gùngshv̀ng nø dvcì lvpat nàò èíāòe, yadø laq í da wa èrøtnøng. Vsvngí nàlévtnøng we svng nøngmaqí èchutnānøng kvt nø, muqlàng tvlvp mø namaq nvpèí gø namaq svng èchut daqnønge. Vsvngí nàlévtnøng we svng namaqí mèchutnānøng kvt nø, namaq nvpèí gø namaqí nàlévtnøng lùng svng mèchutnā daqnønge. Dèni gvray mòngkà ètá lúnnøng we shvngbe svng gvrayí laq èshvmvtnøng.